پیاو گەورایگ بی، 64 ساڵ، 65 ساڵ، ریشی چەرمی. تەمشای کردیم لە ناو مقێسن، ریش چەرمی درویژ، قشی درویژ، گشی چەرمی لە ناو سجن. قەزیەت وە بوونەی خاڵوی داشتم، خاڵو ئیبراهیم، ماڵیان لە کەرکوک، لە تسعین بی ماڵیان. لە ئەهل تسعین لە وەختە، لە زەمەن سەدام کەمی فرە تەعدا لەلیان کردن و لەلیان گردن، لەلیان کوشتن، لەلیان ئەدام کردن و یەکیگ لەلیان خاڵوم بی. تەقریب 64 ساڵ، 65 ساڵ عەمری بی. لە ساڵ 1985 مانگ 4 تاریخ 13 ئەدامی کردن. جنازەگەی بێن بیدون قسە کردن، بیدون فاتحە، بیدون ما کەسی باد ئەرا ماڵدان، بیدون ما قسە بکەین. دانێ پیمان، خەینێ ناو پیکەبی وەناو. نایم لە ناو پیکەبی بردیمنێ. وەسەنتە قسە نێکە، هیچ نێوشی. پیاو گەورایگ بی، 64 ساڵ، 65 ساڵ، ریشی چەرمی. تەمشای کردیم لە ناو مقێسن، ریش چەرمی درویژ، قشی درویژ، گشی چەرمی لە ناو سجن. دەفنی کردیم، هاتیم نۆ چیم ئەرا کەرکوک، ئەرا ماڵیان. کەس، هەر کەس هات ئەرا ناوان وە دزیەو. بعد کەس وە کەس نەزانستایگ وە دزیەوە هاتن. کەس نەهات لە ڕخەو. گشیان ڕقیان چی، مراقبە نانە بان ماڵیانەو. والله دی خوەیان تهمە کردنە پێ، تهمەی سیاست کردنە پێ و خوەی خیاط بی. کەلپەل عسکری دووران لە کەرکوک ئەرا عسکر. طبعا ئایم خیاط و ئەی حلاقە کە کاسبکارە، دایما ئایم چ دەوری، تەجەمع بوودە دەوری و ئەرا ت ئایم تێدە دەور تەجەمع کرد، لابد تشتی دیریدن. وت من خەیاتم، تیەن لەلام دانیشن، ڕەفیق دیرم، مەحروفم لە کەرکوک، لە زیۆ دانیشتمەسە کەرکوک. ئا، تهمە کردنە پیەو کە ئەیە تەهریب ئایم کەد ئەرا ئیران. دی لەبان ئەوە گردنە، بردن ئەدامی کرد و. تشتی بزانم، وەختە لە مەگەسر شوردنەی، دەرزی دانە بان پشتی و دەرزی کوشتونە. یان ئەی خاڵوەگەی تر تەمشای کرد، شوون گولە نییە، وت بان پشتی دەرزی گەورایگیشە، هەتا وت دەرزیە شوونەگەی دیار دەد، کوناگەی وت دیار دەدن. ئا، وت کوناگەی دیار دەد، ئەلوا شوونەگەی کەوە بیە. محکمە کردنە، نەکردنە، نە مواجهە نیاشت، یعنی بچم مواجهەی بکەم، بچم بۆن بوینە، نای، ئەو چشتی نە، مواجهەی چ نە، خەوەرە لێ نیاشتیمن. تا وەختە وت بۆ جنازەگەی بوون.